Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a dei ya, a yuu ya, i programa e waka e kon miti yu di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Wi e sende wan odi gi ala den kondee masaa anga den foluku fu den, yonkuu, gaandi. Sowan den Ingii baala fu wi, a so wi e sende wan odi gi den tu. Ala den sama di e aliki, aluwasi sowtu se fu goontapu, den di e sende kaakiti gi u, den di e sende odi gi u, e gi u lai, wi e gi den gaantangi, gaantangi, gaantangi. Den sama di e aliki, mi wani akisi u taki fu u kan abonneer, abonneer tapu a programa, u like en, u abonneer, da te i abonneer, da i e kisi en, solanga a kon, da i e kisi en. Arkiman, den sama di siki, wi e begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu tapu den futu, kon wooko enke fa den be de, bika a kondee abi den fanowdu. Den sama di fende wan bun, wi e poolo anga i fu yali, gaan poolo. Arkiman, ala den sama di lasi wan sama fu den, wi e kee pina. Arkiman, mi wani taampu even na wan baya kon lasi libi. Tide mi yee a toli, papa Hendrik Dwasin. A papa ya, wan en be de a internaat a Sailand. Sabi taki Sailand internaat, a Scherkenhoop di a be de. Nownow a á de wan internaat moo. Wan lo busikondee pikin, speciaal fu busikondee, te i be kon peesi á de fi i tan, da i e go tan na a internaat de. A internaat de tyai ala den fu papa Wet, ala den man de. Te i yee fu Sharma, Data, na a internaat dati. Dus, ná be lawlaw sani. Ala gaanse fu den man di i e si nownow ya, a internaat de lever wan bijdrage, bika fa mi de ya, na ape mi be de. Arkiman, da kamer 16, da u be de anga papa Hendrik Dwasin. Tide a á de moo. Ma arkiman, a internaat libi, a be switi libi. Echt. Da mi wani gi u wan toli. U be a kamer 16, da i be abi 1 te anga 16. A so den kambaa be paati. Den 16 kambaa, a kamer 16, na be fu den gaanwan, den goofu goofu wan. Arkiman, ma da i be abi wan boi a ini a internaat de, ala u be abi u nen. A boi dati na be Puketi, ma u e kai en Mampuke. Dus efu i ná be sowan, da den, ala man fu internaat be abi nen. Da one day, dus te i be kon, te i kon so, da i mma, efu na a vakantie, da ai gi i wan pikin kwaka fi i tyai, i kwaka kon, da i e nyan. Papa Pei Peip, a man yu o pee na Amerika, mi e sende odi gi i, a toli ya, i musu sabi en. I musu sabi a toli ya. Da i abi a boi Mampuke, u be kai en, ma na Puketi en nen. Da wan boi dati mi ná o kai en nen. A man tyai wan kwaka fi en kon. Ná enke a á gi u o. U nyanmi a kwaka fi en te a bijna a kwaka fu a man e kaba. A man kon luku a sani taki, dus solanga a be e nyan, da u e akisi a man, ai gi u. A man taki a sani ya, mi ná o poti a kwaka fu mi ya fu den e si en moo. Dus ne a wakiti te sama á de a ini a kambaa, i sabi taki so yuu, fu ná siibi u e siibi, ofu sani, u á e go a ini a kambaa. Ne en wawan bolo go a baka. Dus ne a wani go teke a kwaka. Ma i be abi Puketi be de ape a ini a kambaa tu, a man didon. Da a kwaka fu a man á be ipi o, ná enke a giili, a takuu fasi fu u, bika a be gi u. Da Puketi de ini a kambaa, ma now a man á wani kanti a kwaka fu u. Want ai sabi taki te i e kanti kwaka, da ai meke kyoor, ai stoor. Ne a o kai a man fosi luku efu a siibi. Mampuke, Mampuke, pii, Mampuke á piki. Mampuke, Mampuke, pii, Mampuke. Da te a kai te Mampuke á piki, da a kanti en yorrr. Da a stop. Da a kai baka. Mampuke, Mampuke. Mampuke, Mampuke. Te Mampuke á piki, a kandi baka yorrr. A kon gi en a wan sitaafu, a man eigi sani. Te enke a sabi san, a abi a pisi di a wani. A sabi taki Mampuke á wiki, bika fu Mampuke wiki, Mampuke a wani a kwaka fi en. Ne a kon a ondoo, a man nyanmi en kwaka. Ala den ten de Mampuke nái siibi. Mampuke pee siibi. A di u de a ini a zaal de te wan dei, ne a man o bali: Mampuke, Mampuke, tyorr, gaan kaa. A taa man opo vibu. We, fi a be lon, a man de na be taangaman. Ai naki bowbow. Efu a man dati naki yu, i o dede. A be snel. Dus waardoor a be snel so, ne Mampuke lon gwe. Ala sama lafu. Fa i si a e lon de, ná enke a ati bigi o. Di a kwaka fi en, a pikinso kwaka fi en de, u go nyan en baka, u giili, di u giili, u kon teke. Dus ná be wan giiliman. Ma den sani ya na a toli di be de a internaat, en a groep dati, na Alexander be de directeur a ten dati, en ala a groep dati toon wan sani. Dus so yu e si taki, fu wani toon wan sani, i mma ná a fu gudu, i dda ná a fu gudu. Ma solanga i wani, yu e bereiki wan sani. En na internaat libi be yeepi wi fu u bereiki wan sani. U go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Brian Head again. Only God can judge me. A uman de mi o sende sama yo, yeah. Uman de mi o sende sama yo, ba. A uman de mi o sende sama yo, a moi a la de, mi o sende sama yo, eh, yeah, man. A uman de mi o sende sama yo, eh, mi o sende sama yo, ah. A wati uman mi o sende sama yo, a di tali mi de, mi o sende sama yo, eh, yeah, man. Mi o sende sama yo, mi o sende sama yo, ah. A uman de mi o sende sama yo, mi o go tapu uman de, mi o sende sama yo. A uman de mi o sende sama, eh, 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 eh. Mi o sende sama yo, ah. A moi a la fu mi o sende sama yo. Susu pitende, mi o sende sama yo. Eh, yeah, man. Lobi di e si a mama. Lobi e booko i ati, a be mu de taki na lobi di yu wani e fende fu libi a mi. Switi di e si a mama. Switi e booko i ati, a be mu de taki na switi di e fende fu libi a mi, yeah. Mi o sende sama yo. A uman de mi o sende sama yo, ah. Aliki a uman fu mi o sende sama yo. Fa i moi a la de, mi o sende sama yo. Eh, yeah, man. A uman de mi o sende sama yo. Mati mi o sende sama yo, man. A uman de mi o sende sama yo. Ma mi o sende sama yo, man. Inshallah, u di de a wai de tyawi. Mama, tana tene kiweli o da fika. Ai si mi, seli mi ede. A uman de, ma mi a baya, ya mo. Sende sama yo. Sende sama yo, man. A uman de mi o sende sama yo. Oya waka mi o sende sama yo, man. Fu begi en, fu begi en gi mi. Fu begi en, fu taki en, yeah. Fu begi en, fu begi en gi mi. Fu begi en, fu kai en begi. Uman gi leti e ma. San be du gi leti e ma. San be du gi leti. A uman de gi leti e ma. Inshallah, u di de a wai de tyawi. Mama, tana tene kiweli o da fika. Ai si mi, seli mi ede, baby. Ma mi a baya, ya mo ni. Mi o sende sama yo. Mi o sende sama yo, man. Mi o sende sama yo. Baya la mi o sende sama yo, man. A uman de o, moni a de. Gadu fu Gadu moni a de. Aisha fu Gadu moni a de. Arkiman, fa u de ini a goontapu ya, u kon ya, u e libi. Yu abi yu ana, yu abi yu futu, yu abi yu ede. Ala man e du wan sani. Den basketbalman di e pee basket, LeBron James, den man de, a fu den ana den e nyan. Maradona, ne en futu. Den sama di e pee tennis sport, leti so, taekwondo, na yu ana anga yu futu. Dus a sani di Gadu gi i de, i sa nyan fi en. Soseefi mi be taki kaba, taki den uman sama, di ná a taa fasi fu du, na en da fii, ne en na i powtu moni. Altijd a mu sipan. Ma i á mu seli en bunkopu, bika a dii sani. Nownow ala sama e akisi valuta. Dus efu na fu dati yu e wooko, efu ne en na i wooko peesi, i sani, efu ne en na i nyan, solugu en bun, da i wooko anga en. Arkiman, soselefi singi. Den man di e singi, anga den tongo den e nyan, den sten. Arkiman, da son leisi da yu e luku taki te i de populair fu na Saanan ya, ná Saanan ya wawan yu o tan, yu o wani go treed op na bakaa kondee, na buitenland. A ná fu de, a kan de Holland, a kan de België. En son leisi, na son leisi moo gaanse na organisasi o teke i tyai go anda. A organisasi ne o teke i tyai go anda. Arkiman, ma sowtu organisasi e tyai yu go? Arkiman, fosi, alwasi na busikondee sama, alwasi sowtu nasi, ne a o teke taki a o tyai i go a boose fi i go pee, fi i go treed op, meke wan contract. Ná go zomaar omdat i wani, te i fii taki i wani go a Holland, den tosi wan pikin moni a i saka, i go, i fii taki ya i go a Holland. Nee, ná dati, nee. Efu na go yu e go fu go koi, efu na wani i wani fu den misbruik yu, da i ná abi fu du neks, da i kan go gewoon. Ma efu na wini i wani, meke wan contract. I mu akisi iseefi taki san de ini a contract. Arkiman, fa mi e go ya, fa mi o go treed op fu kon taki Holland a moo makkelijk, fa mi o go a Holland ya? Sama o pai a ticket? Oké, a organisasi pai a ticket kaba. Di a pai a ticket, a moni, a o puu a moni di yu o treed op, a o puu a ini a ticket, ja of nee? Oké. Di fa mi e go e pee ya, di mi o saka a ini opalani e go pee, a de enke san na Saanan ya seefi, fosi i pee i mu abi vergunning. A organisasi di kai mi fu go, a abi vergunning, a gemeente gi en toestemming fu a sa pee poku, dati a wan. Bika den Holland yu á mu go stoor den. Den man di ná e meke grap anga adres. Dati de a ini tu. Oké. Fa u e go ya, omen pee u o pee, omen moni u o fende? Efu a kaita i seli kaba, i abi inzicht ini a kaita, i poti tapu papira taki na dati, na sowan percentage, sowan procent fu den moni di o kon bene yu o kisi. I meke wan overeenkomst taki, i lasi ofu no lasi, i no mu kon kai taigi mi taki na overmacht. I mu pai mi, i si a overeenkomst, a juridisch a overeenkomst dek. Ala den sani dati i mu luku fosi i saka, i poti a i futu, taki yu e go a Holland, taki yu e go treed op. Te den sani de seeka, da i mu bow clausule a ini, meke sama di sabi, fusutan fi en leisi gi yu. Omdat san den organisasi e du, te den teke i tyai kon anda, da te den pee, fu na tu pee den pee, den meke den moni kaba, da den bigin taki ya, u no meke moni, vooral fu den no abi vergunning, da kande den pee tu pee, da a gemeente kon tapu a pee taki den no mag pee moo. Da kande den meke a moni kaba, da a man o kon taigi taki i si to, ya, mi no man pai yu enke fa u be taki, gemeente tapu a pee, dus mi lasi, yu o go a probleem. I mu akisi tu, i mu luku tu taki a peesi di den o yuu fu pee a pee, den pai a moni de. A yee go, ala den sani dati i mu akisi. Dus organisasi no mu kon taigi yu taki i ná abi inzicht. I no mu abi inzicht a ini a sani. I no mag luku. Akisi den taki pe u o go pee, u pai a pee kaba, ala sani regel, mi bus vervoer, san mi o nyan, pe mi o tan. Anders yu o kon a mama probleem. San den organisasi e du now, den e teke u ya tyai go a Holland fu go meke fu wan appel en een ei. Omdat den sabi taki u wani go a Holland, u e si Holland enke gaan sani. U e si Holland enke paradijs. Dus te i go, a nen yu e tyai ya, i si to, mi no be de, mi be go treed a doose, now mi kon, mi o gwe baka. Omen wensi i abi? Omen wensi i meke? Omen wensi a organisasi meke? Omen wensi den gi yu? Da i go anda, da i singi te i tapu boo pii anga a koo, ma i ná a no wan wini fi en. I mu luku a organisasi, i mu sabi a organisasi, i no mu go vanuit taki mi anga a sama de na a wan, da ala sani regel. A no truu. Nunca, nunca. Nada. Seeka i sani bun fosi i go. Ná meke a de nen, a nen nomo yu e teke taki i go a Holland. Omdat efu i no luku bun, a frustratie di yu o kisi, a teleurstelling te i kon i broko. I sabi omen band go a Holland. Te den daai kon baka den broko. En san den e du tu. Efu den sabi taki a man dati populair fu a band, ne a man seli en karta kaba. Da san a o du? Da a o taigi i taki, kande a organisasi o taigi i taki baala, te yu e kon, swali wan pikin sani ye, tyai wan pikin sani fi i deki a kosten. A gi i nen langa te fa i si doo Schiphol, pe den holi yu. A band wawan go pee. Bika karta seli kaba. Na poku mu naki, vooral fu na aleke ofu na sani, a poku mu naki gban, gban, gban. Alwasi yu á de fu singi, den man singi fi i di den be sabi e singi, den taa man singi e sooto, yu á fende a moni, a man meke en bigi wensi. Dus ala den sani ya u mu sabi. U no mu go vanuit nomo taki na mi, na mi. Na mi, na mi ni e baa. Te mi begi yu, a mu taigi i man, na wi, na wi. A no na wi, na wi. Busikondee libisama no sabi na wi, na wi. Te mi begi yu, a mu taigi i man. Fesi abi, na wi, na wi. Wi bigin akisi en taki yee no. Fa mi e kon ya, mi san regel, san regel, ala mi san regel. Check, luku, double check taki ei. Fa mi e kon anda, pe mi o tan, omen moni mi o kisi. Ma nono, yee Holland bobolo wi. Dyompu gwe a ini KLM. I akisi den tu taki fa mi e kon anda, mi verzekeren fu mi siki, sama o deki a kosten gi mi. Efu mi go anda ne mi siki, fa a waka. Ala den sani dati i mu regel, ala den sani dati i mu poti tapu papila. Fosi i gi taki yu e go treed op. Fu a á de wan drama gi yu. I si? Te i daai kon noiti moo. Fu i no holi wan, als het ware, wan moeilijk periode. Bika a koi yu e go suku, a yeepi yu e go suku, a nyan yu e go suku, a diingi yu e go suku. Ma a dingi di yu e go suku de, no mu toon wan problem gi i fi noiti te i booko saka. Da yu o abi wan populair nen te i go anda, da yu e libi lasa libi. Disi, bika i ná a moni. Check en. Luku a overeenkomst. Meke luku, sama na a overeenkomst. Efu na wan bunbun orga i teke i tyai go anda. Efu na tapu voorschot te meke. Nee, poti en tapu papila taki na disi, na disi, na disi, na disi. En efu den no wani, da i ná a fu go. A liever yu á go kaba iseefi a soso, da i de ya. Da i tyai nen, meke i tyai nen taki i go a Holland, i go treed op a België, i go treed op a Holland, i go treed a Beverwijk, den peesi peesi. I si? Ma ná wan wini fi i fende. U check a sani dati. Arkiman, mi e taki en namo. Dii leisi mi o taki en ete. Efu na wan omu yu abi ofu wan baala ofu wan sisa, ne a o kon taigi i taki luku a pisi doti fu mi de, bow a osu. Meke a toon, poti en tapu papila. Arkiman, libisama e verander enke weer. Sama e verander enke weer. Nownow na alen, fosi i denki a san. Dus i wani gi mi, oké, problema á de. Poti en tapu papila gi mi, u go a wan notaris, i poti ala sani tapu papila. Enke a osu fu mi ya, enke mi osu ya, a mi meke, a sani de na tyubuwa. Na binnenland u de, seefi taki a osu, a pisi ya a mi tyubula de. I tyubula i de ape toch, te den, kande wan omu be gi i a peesi de i meke osu, te a dede na bigi problem. Lasitan foto ya. Dus ná wooko anga tyubuwa, ná teke tyubuwa sani kon libi a foto. Poti sani tapu papila. Efu na de a ini wan osu, ne i omu taigi i taki yee no, a osu ya i sa teke en, seeka da i teke en, nono, poti en tapu papila. Want a omu de seefi kande a abi wan bun bedoeling. Ma a kan dati a kan verander later. Kande a go teke wan uman, na pikin di libi a go teke. Kande den pikin fi en te a man di á de moo na problem. Dus voorkom ala den sani ya. Seeka den sani fi i de poti tapu pampila. Seeka den, en efu na wan moni yu o leni sama, efu na gi yu e gi en, problema á de. Ma mi kan taigi i taki, efu i no wani yu anga i mati poli, ná leni en moni gi en. Omdat a moment di yu o wani i moni, a ná o man gi yu, a problem. Dus efu a fa fasi, oké. Ma fu taa, sende en go a bangi. Meke a go seeka en libi a bangi. En efu yu o leni en tu, u meke pampila taki yee no, mi e leni i sowan moni, ma i mu gi mi en baka, meke a teken. U meke wan overeenkomst. U poti sani tapu papila, u no wooko anga mofu taki moo. Mofu taki. A overeenkomst tapu mofu. Ai, a geldig, ma fi i mu bewijs, te a problem de, te a zaak o go a rechter. A moo moeilijk fu bewijs fa i no meke tapu pampila. Efu a no de tapu baaka a weti, i no man bewijs taki na tuu. Rechter, da i mu abi omen sowtu getuige. Toku a e moo moeilijk, san i mu abi baaka a weti tapu. Efu na wan sani a sama gi yu, taki seeka teke, meke pampila fi en, u meke pampila, ala den bon, kibii den bon. Taki na so mi spen tapu a wagi ofu tapu a osu. Ma oké ya, a so ya a mi osu, teke en da i tan. No, no, i abi problem. Yu anga den pikin fi i, u seeka, efu na wan baka paanga u naki. Ná gi sama i dyali fu naki baka paanga. No gi sama i dyali fu naki baka paanga. A baka paanga de o kon toon fesi paanga. A baka paanga de, na yu o toon baka paanga, da a baka paanga toon fesi paanga, da i de a doo. A sani dati no du en. No du en. No du en, mi e bali wi. Ná enke yu á mu yeepi sama. Ma libisama, a be na a bun, ma a yeepi di yu o kon yeepi fi en de, na bigi problem yu o de. Na yu o toon lasiman. I si? Na yu o toon lasiman. U poti sani tapu pampila. A mofu taki. Wan dyali nái bai a ondoo wowoyo. A daarom meke mi e taigi sama taki kon a mi. Omdat a dyali fu bai sondee informatie a makkelijk. A makkelijk, i fende wan moo dyali, yu e lon go bai. Probleem sa de fi en. Dus i no mu si enke te mi akisi taki kon a mi, meke mi yeepi, na wani mi, a dyensi mi e dyensi, a lobi mi á lobi fi i bai prasi. Nei. Na a kee fi i di yu o kee. Na a mama sani, i mama a gadu di yu o bali. Ne mi á wani. Ne mi e taigi, na a kaw di yu o kaw i tifi, na a koti di yu o koti iseefi, yu á si buulu. Ne mi e bali. Taki seeka i pampila. Na busikondee u de, busikondee seefi ai moeilijk. Foto ya, anga wet u e wooko. A wet de. En efu a wet e taki, i mu suku fu sabi a wet. En i no kan taki mi no sabi. Rechter nái wooko anga mi á be sabi. I musu sabi. En dati meke te i no sabi, go akisi sama di sabi fu yeepi yu. Yu o kon a mama mama probleem. Arkiman, te i si u kon ya, u e taki bepaalde toli. Kande wan mato. Da yu o taki na a seefi mato de a begi kaba. Nei, ná a seefi. Ma mato e taki furu toli. Mato e taki furu. I si, arkiman, singi seefi e taki toli tu. Son leisi u e pee ya, yu e yee wan poku, mi be daai a bigin taki mi o sende sama a yu. Arkiman, fosi den gaansama á be abi telefon. Na sende den be e sende sama. I si a uman de, go begi en gi mi baa. Fa mi de ya, sama sende mi tumisi. I sabi omen sama mi tyai mofu gi. Te enke now taawan anga taawan, a uman de ete. Dus na so u be e sani. En ná wan sama mu kon taigi, den gaansama fu fosi ten be abi ogii du. Bun ogii du den be abi. Den be e meke mofu poti de. I si? A so, daarom mi e taigi manengee taki u mu sabi, u mu voorzichtig taki u e waki uman. Mi mma be taigi u kaba, mi lobi a taki fu mi, a taki baya, yu á famii, yu á mu puubei taki yu o waki wan uman, yu á man, a uman koni moo yu. Dus a poku fu a boi fu a ei di mi daai. A abi wan baka pisi, u e yee nomo mi e sende, a so den be e du a fosi. A sama den be e sende, telefon á be de. En te u be wani booko a taki fu a sama, da u e teke a krijt. A ten de krijt á be de, i be o fende krijt. Da u teke koofaya, da u sikiifi. Na da pe u si taki ala sama e pasa. Bijvoorbeeld, a suku bei. A na bei uman. A o be e booko den taki de, da i sikiifi en poti de. Dus nownow di sani á de moo, ne i si Facebook de. Dus na den sani ya ná nyun sani. Taki u o suku u e kiifi den. Ne a be de kaba, u be abi ogii, u e sikiifi. U e waki sama, fa u be de na a Dyuma kondee de, waki sama. I be abi wan groep. U be e waki. Fa i si i meke kakala kakala. Ba, den gaansama seefi be o taki yonkuman kon ya o, yonkuman kon ya, u paati ape te i e waki den sama. Arkiman, na so wan dda be e waki wan mma. A waki a mma te ala fasi, a mma no man du go, a mma no man beweeg. A dda be nái go a peesi e waki a mma. Ne a mma taki a mma ya mi o puu en gi en. Ne a mma meke wan mofu anga wan dda. Da i sabi taki den be e go a baka pasi. Ná enke fa u de a foto ya. Sani di a baka pasi da den be e meke en te so, i be e waka gwe. Want na ape den be e go du ala sani, baka pasi. Da a á be abi faya, ten de faya be de anga lampu i be o go. Da a baka pasi de, da na omen sama, kande sigisi sama fu a pisi ya de ape, den meke wan pikin baka pasi fu den. Busi mofu pe den e go du den sani, go wasi den, go wasi a mma, bika i mu seeka a mma. I si? En meestal neti, yu á be e wasi a mma a ini osu fu na sigisi a baka. Te den taki den e go a baka pasi 6 yuu, i go wasi moo, so na ape i e fika a lenki fi i doodo. Ne a mma meke mofu anga wan dda. Ne a mma taki baala, neti mofu so. Mi o go a weensei, weensei e kii mi. A ten de u á be abi toilet. A wan pisi sani i be e meke. Kumakoi seefi á be de. Na udu. Udu i meke i sani moi, da i poti en de. Towe en go de na ape. Ne a mma taki we da mi o go a baka pasi. A dda taki mi o kon. Mi o tyai i go. Taki yo, a taki ya mi e tyai i go. A dda teke a lampu kaba. Den waka a mma. A mma e dede, bee e kii en. Bee e kii a mma. Da yu enke manengee te yu tyai uman go a baka pasi, yu á waka go taampu luku san ai du. Yu taampu, da a waka gwe pikinso pe i ná e si en. Bika lesipeki na ala sani fu a uman i mu si. Ne a mma waka fi en go anda saafi. A dda taki, ha. A ten de. Sampaw, sampaw, we go sampa saw, saw. A mma e mbe, mbe. Oho, mbe, a dda e taki, na bee du i so, taki mi ya, na bee du mi so, mbe taanga. Sampaw, sampaw, we go sampa saw, saw, sampaw, sampaw, we go sampaw. A ten di a dda ai sampaw. A taa dda di kibii de. Ai sampaw. E koti a kisi. Korkeli a baakoto. Meke baakoto e koti a udu. A mofu lontu a kisi. A pakusi. Jab. Jab. Jab, ai koti a kisi. A ten di a mma. Anga du mi o dede. A o kaka fasi mi. Si mi si a weensei fasi mi, a dda taki oho. A uman fu mi o dede. Sisa, na a bee. A taki we no, na a pepe di mi nyan, na a pepe di mi nyan. Te. Ee, mi fende. Mi fende. A ten di a dda wan koti a udu. Te a de lokpo, ee, mi fende. Mi fende. Mi fende. A mma e kon. Ee, mi fende, a taki we no. Gaantangi fi i di i tyai mi kon. Den de a osu. Den waka gwe. Alikiman, manengee o, u á waki uman. U no go waki wan uman. San u mu du, suku sani tyai kon gi a uman fu a boli. Na dati e holi uman. Mi mma taigi mi taki ná waki uman. A ana fi i di i abi. Teke sani solugu a uman, bai nyan gi en, bai koosi gi en. Libi moi anga en. Yeepi en du sani. Yeepi en seeka sani. Na dati e tyai yu. Te a gwe, da taa fasi á de. En mi kan taigi yu. A taigi mi tu taki pikin baala, yu anga wan man e paati ya, ma yu e denki a man de fu te i dede. Yu e denki en fu te i dede. Beina fi yu e abi man a taa osu, a yu osu seefi, yu anga en waka miti. U e du san u be du. Bika na a fasi fa ai libi anga yu. Yu a manengee, druk wan stempel. Leli i pikin, fu na uman, fu na manengee, fu na boi. Leli en taki meke a druk wan stempel. Efu a anga wan uman libi, meke a druk wan stempel. A stempel di yu e druk de, noiti, noiti, noiti. A leti enke te i koti kokoti. Te i koti kokoti ai tan, a nái gwe, te enke yu á de ya moo. Ma so te yu anga wan uman libi, meke yu á tyai buuse gi en. Fu a wani taki a nái go libi anga man moo. Te yu anga en á de moo, efu na dede i dede ofu san. Mi waka miti kaa pe uman. Yonkuu, yonkuu. En man dede, noiti a wani libi anga man moo. Bika a taki a ná o fende a man de moo. Ná enke a abi, a abi feni tu. A ná o fende a man moo. A libi di a fende na a man de, noiti a o fende en moo. Boyo, yu a manengee enke u. Uman o, taigi i pikin. Leli i pikin taki a á mu abi apart wooko, u ná abi manengee anga uman sama wooko. Leli en sibi. Taigi en meke a boli. Taigi en meke a wasi en koosi. Taigi u, son manengee de ya. A ná abi uman fanowdu fu yeepi, na, aliki bun, fu yeepi en a sani, fu yeepi en fu seeka osu. Na neti wawan a abi en fanowdu. Ná taki a nái solugu en. Ma a man de teke leli ne en mma. Son man de ya, ai boon wataa. Wataa seefi a á man boli. Bika ai boon wataa. Meke a libi de á kon miti yu. Meke fa yu e libi, meke u tyai useefi na a fasi. Mi á betee moo wi, ma wi enke libisama. Uman fu waki, puu a yu ede towe. Uman koni moo wi. A leti enke den gaansama e taki, yu á mu luku fa a sineki langa, da i koti a tiki fu naki en. Kii en. Yu á mu luku fa a sineki langa, da i go koti a tiki. A toli ya, a now mi o gi u en. Pe mi e tan ya, a lice reeds, zandschelp reeds. Da sineki be de ya, sineki, di u be e kon bow ya fosi, sineki be lai ya. A nownow fa den sama e bow, da den e gwe. Ne wan dei, ne mi komoto kon fu, kon mamanten, mi go a doose. A di mi luku, ne mi si taki, sani taki o, sani ya, wan labalia sineki. Ne mi teke wan hark. Alikiman, ne mi taki mi o, a sineki ya mi o kii yu. Ne mi opo. A di mi wipi go bei, ne a tiki booko. Ne fa a tiki booko, fa mi be hali ala mi koweki, ne mi gbi mi kai a doti. Alikiman, i biibi lei, i á biibi tuu. Mi anga a sineki a 2 meter. We luku useefi dun. A sineki e luku mi, mi e luku en. A sineki di mi be wani kii, a sineki e luku mi, mi e luku en. Mi taki, mama, mi dede. Fa mi o du? A sineki luku mi te a, di a á wani moo, ne a daai, ne a gwe fi en. Gadu puu mi. Dus te den taki fa a sineki langa, na so i mu teke a tiki fu kii en. Soms ai kon letterlijk, dati wani taki fa a probleem, fa i e si a probleem de, na so i mu paki en. Son leisi a probleem fi i e soi bigi. Son leisi a nowtu fi i e soi bigi. Ma i mu abi biibi. I no mu abi biibi a ini taa sama. I mu abi biibi a ini yu. I no mu abi biibi a ini mati. I mu abi biibi a ini yu. A daarom meke fa i de ya, efu meke moiti fu moni á gwe fika yu. Moni ná ala sani, ma moni e du bun fuu. Alikiman, moni e tyai piisii. Moni e tyai, a nái tyai koloku, ma ai meke koloku. Moni nái tyai koloku, ma ai meke koloku. Meke moni nái puu probleem, ma ai yeepi puu fuka. Moni nái deesi sama, ma ai yeepi gusontu yu. A so seefi. Te yu enke libisama de, sabi iseefi. Abi lesipeki gi sama, abi biibi ini iseefi. A no mi, no poti iseefi gi taa sama lasa, no poti iseefi gi taa sama mesandi. Son leisi sama no bun moo sama. Sama no bun moo sama, ma sama betee moo sama. En mu luku fu de a ini den betee wan. Ala elen de a ini bali, ma a ná ala bigi a wan. I mu sabi i peesi, ma i mu sabi taki a ini a sawtu wataa i de. Yu anga a taa sama de, na a wan libisama, ma i mu sabi i peesi. Ná meke sama lasa yu, ná meke sama mesandi yu. Fi yu a wan manengee, soi sama taki yu a manengee. Manengee. En na manengee di yu o de, ne meke goontapu a tyai lesipeki gi yu. Lesipeki nái bai. Yu e dwengi lesipeki. Lesipeki nái seli, ma yu e poti lesipeki meke goontapu si. En te i poti en, da goontapu e lai. Da te i poti lesipeki a ini wan bakisi, opo a bakisi, da lesipeki e kon a ini. Mi á taki i mu poti iseefi gi taa sama waka a i tapu. Ma te i doo a wan peesi, meke den sabi taki, ma i sumee switi. Nkwa e kon baa. Ya man. Ma ya, nkwa e kon baka baa. Ai kon baka baa. Nee. Nee. Sama no lobi yu. Sama no lobi yu. Na a du di yu e du meke sama abi yu fanowdu. Ete wan leisi, sama no lobi yu, ma na a du di yu e du meke sama abi yu fanowdu. Te a du de á de moo, den ná abi yu fanowdu moo. Ma fa yu o meke den abi yu fanowdu ete? I mu solugu taki te a du de á de moo, taa du de di yu e du. I mu solugu taki te a du de no de moo, taa du de di yu e du. Ma fi i mu dyonbo a wan futu, ne a futu de á de moo, da yu o lasa, yu o mesandi. Yu o wisiwasi. Yu o bigin anga wisiwasi, da yu o kaba a soso. Ete i wisiwasi sa kon ete, te i kaba a soso i kan kon ete, ma te i kaba a mundu, yu ái kon moo. Te i kaba a mundu, yu ái kon moo. Da i ná abi a waarde fu wan sama moo. Ná suku fu kaba a mundu. Robi Amai anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de ai baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amai, ala fodewooko na neti. Wiki.